Тахан укх совете юкъе воагӀаш 93 саг ва, 93 тайпа да ераш. Мохк ба ала йиш йолаш да. Мы представители тейпа Бековых. Шоанахой тайпа да дийна. Тхо Хамхой тайпан нах да. Тхо тайпа Кортой да. Тхо Ужахьнаькъан, Дудурнаькъан, Пхьагорнаькъан, Гойнаькъан. Мехка обращени. Тха тайпан саг дӀавига зӀамсаг ва, Ажигов Адам Батырович ва. Тха дӀалаьца дийна, Ховтнаькъан Бахьаудин яхаш зӀамсаг ва. Кегий нах дӀабугаш ба, фуд-малад ховш дац. Шун пурмийца, мехкахой, Евкурнаькъанга вист хала воал со. Тайпанга вист хала воал со цар. Цу долагӀари, цун межлисашкари, цун гонахьа латташ болча, цун цу леладеш дола хӀама бакъ хеташ латташ ма болча наха беса хьахьекха. Гайна ганз, кхы дӀахо ер гаьна доале, кхы дӀахо ер ийрча доале. Оаш дӀалаьца вола ма тха саг, тха цӀенах хьатоха, хьа ца тохе, кхыча тайпара тӀехьагӀа ер гаьна даьлча, 30 шу, 40 шу ун доале, оаха тхай сагах даь дола хӀама дутаргдац шоана, цӀа а дахьаргда шоана. Дар яндали. Доацаш дола, бехк боацаш дола хӀама хьадена хуле, оаха цӀа дахьаргда тхоай дар. ЦӀа дахьаргда. Из тха тайпан вале, из моллагӀа хала тайпан вале. ХӀана аьлча уж а тха вежарий ба. Шоай саг оаш соцаве. Шун къаьстта Ужахьнаькъанца хургдац, Пхьагорнаькъанца хургдац, Гойнаькъан, Дудурнаькъанца хургдац, БӀарахошца хургдац, Малсанаькъанца хургдац. Тайпанца хӀама мехкаца хургда шун. Мехка кхоана шоашка хатта дола хӀама тахан шоай дӀанийсде Ӏодала. Соцаве. Цу наха хӀама хуле, шо кхераде валац. ХӀама де валац. Сайгара ала йиш мича йисана, ну, мехка мо йоах аз. Хьадехаргда. Шугара хьадехаргда, бакъ ба шоана. Потребовать досрочной отставки главы республики и Народного собрания Республики Ингушетия. Мы не доверяем тебе и не верим ни одному твоему слову. Ший къаман духьа, ший мохк духьа саг араваьннав аьлча, из моастагӀа вале, тӀаккха вай дар уж моастагӀий да.